Facebook nung Patriotic Nagas ta zülur aser item jagi asenok aotsürtem kanga dang nemcha, aser aotsürji kanga dang masüngteti aliba takümtem ta luja, aser ano iba denji tasem, iba denji külemi ano asenoki kanga dang aküm agüja aliba asen lenir Padma Bhushan Dr. S. C. Jamir pa anema, pa atema, kanga dang sensaja kanga mejungi, alima junga sünga osang purokba, asenoki osang kaket balala nung nguogo. Aser kodang item osang to angashi, asen tebuti aotsünden anir, aser Watsü Mungdang ajanga, media balala nung asenoki iba osang, aser shirnoki iba inyakogo, parnokji asenoki pena arutsütsü asoshi, tezüluba balala nung agütsüogo. Iba denji külemi ano, lokti balala ajanga, iba anema züluba asenoki kaket balala nung züluba nguogo. Aser item ajakji takangba balala agüjaka tanü tashi asenoki iba telangzübaji mungui lir. Anungji ya ajema ajema kazütsüba mapa masü, aser ya aotsür, aser asenok aokin, yamai mezüngmeshidakja, yamai sensadaktsüba, yabo ajema ajema asenoki malitsüla ta aser Watsü Mungdangi tanü iba sentong ya ayonga, alima junga dangi osang purokogo, aser tesem balala nung tang menden ya shiba ama, asenok den külemi parnoka iba sentong ya kidaki, aser tanü asenoki yangi senteper koba program lir, yangi asenoki tezüluba takang ka zülur, Governor dangi shidi ka zülua bena lir. Aser ibaji DC ajanga Governor nem agütsütsü, aser ano item copy ji sa, asenoki Chief Minister dang ya agütsütsü, Chief Secretary nem agütsütsü, Home Minister den, aser ano yamaji, asenoki Naga legislature den, DC aser SP nem, aser CNWA, aser DAYO, Dimapur Ao Youth Organization, ta aser aotsünen iba amaji copy balala agütsütsü renema lir, aser ibaji agütsür külen, ano iba nungjagi telangzüba kechi ama lir abang, ano asenoki iba sülen ya kechi inyaktsü, ibaji jembitepa inyaka aotsü aser osang agütsütsü. Ashiba ama, asenok tsürabur mapang nungi, asenoki angazüka arua lir, asen aotsürji, asenok aorji, kanga dang asüngteta aliba, süba aliba nunga, taküm liba liro nunga, kanga dang asüngteta aliba. Asenoki teprem sünunga dena, züngi jangi nungaji, asüngteta meshiteta aliba, sign ta lir. Aser Watsü ta ajanga tetezü, asenok ajaki meteta lir, tenem tetsüdang. Aser tenem tetsü koda faithful sa, kanga dang asüngteta lir. Aser lai la partner dang kalema tanga den maor. Anungji asenoki Watsü Mungdang amshiba ya, kanga dang asüngteta temeshi, temerük tasüngtet tenüng nung amsha lir. Anungji aotsür, asenoki koba identity ka yua, asenok asüngteta aliba, süba aliba bener noktaka lir. Iba asüngteta aliba, süba alibaji, sensamasatsüba tulu, sensamasatsüba shirnoki, Naga lima atena war lir Southern Naga nunger, Patriotic Naga tenüng amer asenok aokin sensatsüba, aotsür sensatsüba, asen lenir sensatsüba, yabo ajema ajema aliba sentong masütsü, yabo asenok aotsürtemi ajema ajema malitsüla ta asüba nung noktaka tanü iba ya inyakar ni. Anungji tanü asenok iba sentong yanglubaji iba atema noktakarko. Anungji tanü koi nangkati kanga dang ya nia aotsür ka, aser nia iba nung kü shilem lir ta noktaka lir. Tanü yangi asenok yangi sendaba lir aser nia shiba ama, jaka balala nung aotsürtem ajaki tanü iba black badge ya inokba tetezü, tukurem sayuba sign. Asenoki ya tukurem onok kanga dang jashir ta alima dang sayuba iba temaitsüji lir. Asenok dang masü tanga jaka balala nunga iba sign ya inoker aser mongtar. Aser iba ya odang mesürba masü saka onok kanga dang jashir ko ta alima dang sayutsü asoshi iba ya inoka lir. Anungji tanü nungi shir ano, asenok kidang lidang kümküm shidi, aser asenok aotsür kanga dang asüngteta, kanga dang meraketa, tasüta, aser akümketa aliba, asenok aotsür, aokin tangar nem mezüngmeshi mesüdaktsütsü ni ta asüba iba olaji ayimoktsür. Ano maneni asenoki tanü ama sentong balala asüdang, tanü koda asenoki longjema shilem agir, tarutsü anogotem nunga asenoki yamai longjema noktakang, alimai aokin aser aotsür ya balakata ni ta sayutsüsa, asenok ajaki ano tali teka amteper tasüta noktakti ni ta asüba iba tayongzükba jagatsü. Facebook nung Patriotic Nagas ta zülur aser item jagi asenok Aotsürtem kanga dang nemcha, aser Aotsürtem kanga dang masüngteti aliba takümtem ta luja, aser ano iba denji tasem, iba denji külemi ano asenoki kanga dang aküm agüja aliba asen lenir Padma Bhushan Dr. S.C. Jamir pa anema, pa atema, kanga dang sensaja kanga mejungi, alima ajunga sünga osang prokba, asenoki osang kaket balala nung nguogo. Aser kodang item osang to angashi, asen tebuti Ao Sendeni anir, aser Watsü Mungdang ajanga media balala nung asenoki iba osang, aser shirnoki iba inyakogo, parnokji asenoki bena arutsütsü asoshi tezüluba balala nung agütsüogo. Iba denji külemi ano lokti balala ajanga iba anema züluba asenoki kaket balala nung züluba nguogo. Aser item ajakji takangba balala agüjaka tanü tashi asenoki iba telangzübaji mungui lir. Anungji ya ajema ajema kazütsüba mapa masü, aser ya Aotsür, aser asenok Ao kin yamai mezüngmeshidakja, yamai sensadaktsüba yabo ajema ajema asenoki malitsüla ta aser Watsü Mungdangi tanü iba sentong ya ayonga alima ajunga dangi osang prokogo aser tesem balala nung tang menden ya shiba ama asenok den külemi parnoka iba sentong ya kidagi. Aser tanü asenoki yangi senteper koba program lir, yangi asenoki tezüluba takang ka zülur, Governor dangi shidi ka zülua bena lir. Aser ibaji DC ajanga Governor nem agütsütsü, aser ano item copyji sa asenoki Chief Minister dangi agütsütsü, Chief Secretary nem agütsütsü, Home Minister tem aser ano yamaji asenoki na, Ao Naga legislature tem dangi aser SP nem, aser CNWA, aser DAYO, Dimapur Ao Youth Organization ta aser Ao Senden iba amaji copy balala agütsütsü renema lir. Aser ibaji agütsür külen, ano iba nungjagi telangzüba kechi ama lirabang, ano asenoki iba sülen ya kechi inyaktsü, ibaji jembitepa inyaka aotsü aser osang agütsütsü. Ashiba ama, asenok tsürabur mapang nungi asenoki angazüka arua lir, asen Aotsürji, asenok Aorji kanga dang asüngteta aliba, süba aliba nunga, taküm libaliro nunga kanga dang asüngteta aliba, asenoki teprem sünunga dena züngi jangi nungaji asüngteta meshiteta aliba sign ta lir. Aser Watsü ta ajaka tetezü asenok ajaki meteta lir, tenem tetsüdang. Aser tenem tetsü koda faithful sa kanga dang asüngteta lir, aser lai labar den ta kalema tanga den maor. Anungji asenoki Watsü Mungdang amshiba ya kanga dang asüngteta temeshi, temerük, tasüngtet tenüng amsha lir. Anungji Aotsür, asenoki koba identity ka yua, asenok asüngteta aliba, süba aliba bener noktaka lir. Iba asüngteta aliba, süba alibaji sensa masatsüba tulu, sensa masatsüba shirnoki Naga lima atena war lir, South Naga nunger Naga, Patriotic Naga tenüng amer, asenok Ao kin sensatsüba, Aotsür sensatsüba, asen lenir sensatsüba, yabo ajema ajema aliba sentong masütsü, yabo asenok Aotsürtemi ajema ajema malitsüla ta asüba nung noktaka tanü iba ya inyaker ni. Anungji tanü asenok iba sentong yanglubaji iba atema noktaker ko. Anungji tanü koi nangadi kanga dang ya nia Aotsür ka aser nia iba nung kü shilem lir ta noktaka lir. Tanü yangi asenok yangi sendeba lir aser ni ashiba ama jaka balala nung Aotsürtem ajaki tanü iba black badge ya inokba tetezü, tukurem sayuba sign. Asenoki ya tukurem onok kanga dang jashir ta alima dang sayuba iba tamaitsüji lir. Asenok dang masü tanga jaka balala nunga iba sign ya inoker aser mongdar. Aser iba ya odang mesürba masü saka onok kanga dang jashir ko ta alima dang sayutsü asoshi iba ya inoka lir. Anungji tanü nungi shir ano asenoki talidang kümküm shidi, aser asenok Aotsür kanga dang asüngteta, kanga dang merükteta, tasüta, aser akümketa aliba, asenok Aotsür, Ao kin tangar nem mezüngmeshi mesüdaktsütsü ni ta asüba iba olaji ayimoktsür. Ano maneni asenoki tanü ama sentong balala asüdang, tanü koda asenoki longjema shilem agir, tarutsü anogotem nunga asenoki yamai longjema noktakang, alimai Ao kin aser Aotsür ya balakata ni ta sayutsüsa, asenok ajaki ano tali teka amteper tasüta noktakti ni ta asüba iba tayongzükba jagi agütsür kanga dang pela.